Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla. Ónorar Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé, duniyair mazé koum hodún asé, zedún asé. 10wá manúic tuáñr muúntu asé dóile, 20yó manúic tuáñr muúntu asé. 20 zonor bútore kissúye tuáñre sáñt dibou, ar kissúye tuáñlloi boli dóribo. Lekin tuñí noruikkó, tuáñra zará niki decólla, koumolla ham gorór. 20yó manúic dekót dóile, kintu 10 zone tuáñre sáñt dibou, 15 zone tuáñre sáñt dibou, fañs zone tuáñlla kuribou, háñsa misa hoiyóre boli dóribo, lekin tuñí noruikkó. Ruikkó dóile tuñí namolla, cóhorotolla, kissúlla kissúlla goijjó de yían buzá za, híanor zoriya tuñí ajor faibar asó de hían nofaibá. Tuáñtte ajor yían hári zaibogói, ziyánor zoriya tuáñr ekhlas ziyán asé yían nái de yían sobut óibo. Ítalla hoódde ki, kissú manúic tuáñr fúañti táibo ar kissú manúic tuáñlloi boli dóribo, lekin tuñí notíyaiyó. Haziya só kemor mazé zará niki boli dórer, boli dórer de hítara, tará kin tará gom gorér buliyóre thárer. Boli dórer mani manúic ókkolóre dóri dóri théng bañider, át bañider. Toi zin Rohingya thémedor fóuji ókkol en hoór, ikká tikká hoór diriya, en hoiyóre kissúre gosaider, kissúre marer. Háleke hodún nirokó maincóre zalat diya. Hontará zará statement tuler, ar zará niki hítarar kissú manúic kemor mazé asé, kissú cót doc cót eddur híine. Toi cót doc cót maincóre edún zalai ká farer en hoódde óile Bormat héinla zalai de, cót doc cót manúic héçiyó híin accíl dóde. Zin 200, 300 eçé foida óiye híin ó eçé accíl. Héçiyó de ítara córkaror loi, Bormar Mog córkaror loi miliyóre zalemana hórkot gorí maincóre átor tole raké, raikkíto zalaito, toi hítaraiyó héçiyó híin goitto, híin eçiyó híin gorér. Eçé ki goré? Eçiyó híin gorér. Allar mazé endilla ekkán thaim diyé, ziyánor mazé niki añárattu dec nodibar agottí hodún añárare emtahán diyé, emtahán inor mazé añára beci, beci kissú facuwa gaira ói zaigói. Manúic honnúa hondilla ki gorér, ken koumolla hottór ham gorér, honnúare hondilla ki posíconor mazé koumolla ham gorér, ki gorér, nogorér, in beggín otthái fang gorí gorí kúlasa ebbe keliyar kat buzá za fang gorí gorí diyé. Thaim ibá héndilla thaim. Tóile en hoódde óile hítaraiyé maincóre dóri dóri, ikká gorí, ikká gorí kemor mazé hoijja diyé fang gorí, fasad diyé fang gorí, sodor bodor gorí, uitar mari, ítare dóri ore uzor ibá donor zoriya lakó manúic aró baicon sorot loi zaibo golla buliyóre, eçé hoijjór baicon sorot zogói. Loi zaibo golla Bangladec sorkar toiyar óiye, koumottú yó zagói forer. Hár zoriya duk fadde in, híin ítarar zoriya duk fadde in. Zará statement tuler, zará de asé, dhoóñr dhoóñr boyan ókkol der. Zará koume azad faibo de, nejat faibo de, híin loiyóre Rohingya thémedor loiyóre naraz. Kiyá tará hórkot gorónor zoriya bout zonor sónduk háli óat asé de, bóra nái. Tará hórkot gorónor zoriya, seder beder gorónor zoriya en hoór tará. Toi tará hórkot gorónor zoriya tará de asé, ikká ikká duniyairé yó zanonor zoriya. Sufai sufai raibálla bout kucíc goijjíl, ítara sufai sufai no raké. Hode beggúne fúno, beggúne só, opinionor sáte goijjé. Tóile beggún báñgi giyói. Ítara 40, 70 bosór kessú gorí no faré, komse kom tuáñrattú kessú goijjé óilou. Tóile hétalla buliyóre ehón ziín age sónduk ókkol boittó, bostá bica dile bostá fura zaitó, sónduk bica dile sónduk fura zaitó, ehón iín beggín ki ói zargói? Háli óat asé dé, báñgat asé dé sónduk, bóra nái ar. Hétalla taráttu guccú uçér hísabe tará yián gorér bóli endilla ekkán ciz buzá za. Ar ekkán ciz, hailla fóru uggúa websaitor mazé statement tuillé maincóre zobordostí gorí goríyoré. Ziyán statement tuillé, yían zobordostí gorí gorí tuillé de yíanor proof. Maincóre endila dóñk ókkol diyé, endila dase doro doro word ókkol maincóre estemal goijjé, ziínor zoriya maincé dhoore, añár nam mano dilé dóna. Eén kuá foijjé. Kiyá? Añára tabbélla decót tái no fari, goddarollái. Bura hórkot hínor zoriya decót tái no fari. Otometik yá tarareyó sañtor loi féler. Ítarareyó yá ziíne gorér, statement nelar, kemor mazé ziíne operation gorér, ítara ódode torika iín estemal gorér, asmar. 20yan, 25úa, 20bá organizationor nam diyé héçe. Nam diyé de nam hínot mazé, zedúnor nam diyé ítara hoói uddá no fare. Zeduggúnor nam diyé ítara hoói foijjón no fare de, añárar nam mánka eçé uiththé goi hóraf listor mazé. Añárar organizationor nam mánka endila hóraf listot uiththé goi. Añára de ítara hóraf listot tulibálla añáráre ezazot loiyé né, noólo? Noólo zeñttót mazé tarár loi taalukat goijjé, añára tuáñrálla kes goríyum, tuáñra añárar nam añáráttu fusár nogorí, añárar website organizationor nam kiyá tuáñra tuilló, en gorí hoóde notulis. Mokoddima nogoris, nogoris, tor yían haçi dila. Héndila Malaysiar mazé uggúa Jafor buli ziba, Mehru organization ziba asé, híbare. Foóila aiccíl, foóila statement tuillé cúru cúrur mazé, statement héndila noói, lekíyoré tuillé deri. Toi foóila aiccíl, ficottú haçiyoré nela diyé. Ar hodúnoré domki di diyoré, domki hoilé telifón goijjé, tui añárar fóti sáñt dilé de, noóile tuáñra, toré yó añára uitarár sáñtor mazé lekíyum, tulíyum. Kiyá? Ziíne website kúliyoré, organization kúliyoré de asé, ehátgana manúic zon loiyóre, sorkari manúic zon loi taalukat ói giyói. Añára gíne uggúa kunala sai táke de, penalty mariyoré gól goríbolla. Dhairek kélaiyóre to gól gólai no fare. Penalty mari gól gólaite bad ekkán ekkán dhoóñr uwá. Gól ekkán ekkán dhoóñr noó, e kunuttú mariyoré gólai felai fare. Toi maincóre taratari penalty maitto sa. Toi kissú maincóre penalty mariyoré gól goijjé diya. Bola zuri taráre organization híinoré tará aniyoré eçé namán tuli diyé de, 20 zon, 20 yían, 30 yían fura foijjé de. Ar eçé bekkíni miliyoré manúic 100 no furaibo. Ziín organization tuillé goijjé, héçe bekkíni miliyoré manúic 100 no óibo. Kiyá? Bekkíni mili 100 no óibo de. Gura só asé de, guri uggúa asé de, íba yó uddá. Híbar nam dile uddá 100 no furaibo. Kiyólla? Ezzone duwá duwá kúille, tinnúa tinnúa kúille, organization. Organizationot ezzone tinnúa tinnúa kúille, iti ubát kúille, iti ibát kúille, iti ibát kúille, manúic bekkín uggúa. Mani ki mool fat kélaiyé de. Añára eçé mool fat kélailé, kiccú kiccú mool fator mazé king boni zagói. Mool fat hoóde ine mani king bone de, zura zura duwá ói zagói diri, uggúa duwá ói zagói di. Toi duwá zottó toi zagói, híte tin sair zon uddá, tin sair gurfa uddá diyañi ore hái goi fare. Duwá ói zagói de tolla ba. Toi íbare hoóde mool fat. Toi ítara eçé mool fat kélaiyé de. Manúic de hom, organization beci goijjé, mool fat kélaiyóre. Eçé hoggúa hoggúa king boinne de yó asé. Duwá, zibá niki king kélaiyé hoóde eriya, duwá zetará niki gula duwá juwen ói zaibo goi. Añáre kúlte gula uggúa toré kúle gilé íba juwen ói giyói, king ói giyói íba, duwá ói giyói. Íte faldi faldi hár. Te héndila manúic hodún eçé asé, hítara dóñk di diyóre nam min tuli diyé de. Dóñk di di nam min tuli diyé de, yá asté asté neeli aizar goi, dhulor bari hoorot no táke, kúcbu bútore sibi dóri rai no fare. Otometik neeli zagói. Ehón uitaró fusár goille añár ganot añáre fusár no goré. Añáre bala zuri. Ar ekzonoré fusár goille maiyafua uggúar nam diyé de, bade nize baze híbare dóñk diyé de, maiyafua manúic dóñk dile motó bori aizagói, bori no aité buli beçaindóre piyar goittó né. Ar théng sair wan, fañs wan tákiyóre, hítarattú nakes. Akol beci, demak beci, nakes adá, eppaba. Te dóñk dile motó beçaindóre ekka lecó lecó deháile motó piyar gorédde no né kiyá, akol hom de. Te héndila manúicor íin uddá tuli dibo, eri uggúa miskin. Híbar, íba uddúa tulí diyóre boói roiyé éçe, íba uddúa estemal gorí félaiyé éçe. Toi híinor zoriya ki hoitó saádde? Ítara kám motolob nái. Motolob óilde ki, añára ziyán ekkán decót mazé azadi mailé nofá, azadi hári luwa foré dé. Bormáye Briticóttu loiyé, Indiaye Briticóttu loiyé, ba India, Pakistane Indiattú loiyé, Bangale de asé Pakistanottú loiyé, iín hári luwa foré dé. Hári noloilé nofá, iín ebbere kúlasa, saf keliyar. Hári luwa foré dé, noóile node dé yían. Toi en hoilé, ítara hári loinna noó. Uitará zodi añçá eri gilé goi, itará biyanot añçát boiyóre hoóinna, mokdhume zodi añçát eri gilé goi, añçát boiyóre hoóinna. Hári loinna noó. Hári hoódde, óittor 80 bosór meénnot gorí manúic ókkol bunda bunda mori zargói. Yar baade noó. Manúic moredde héçe iín uggúa nómore bazi. Allahu alam. Subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah. Etó koruna biyaram aiccé baade manúic nómore, subhanallah. Inkén Allar ummode. Aró hodún manúic córiyotore nizor mon zokká estemal gorédde, geñi báñgi dedde, hítara yó híno nómore. Koruna biyaram, etór koruna biyaram aiccé, manúic iín uggúa moijjé, iín ikkán uggúa nómore, duggúa uggúa. Allar mazé hísab kitab taráttu bec gorí loi faribán, taráre aró bec lamba gorí de. Toi baki raká, onora cis iánore gom gorí kiyal goró, ziyánor zoriya itará azadir híkka nozaiyóre, bezatir híkka zaibolla buliyóre boóri. Hon bezatir híkka zaibolla boóri de, bezati hoódle mokdhumor híkka sáñt dibolla boóri. Itará sáñt node fámman goré, sailé tailé koumoré sáñt dedde, añáráttu uggúa éilla thim laibóu, añára éilla thimor dorhar, milizuli goródde, ki milizuli goittó asé de íbar uddúa báñgi dibolla kucíc goródde, hótoro bar Alla basai raikké de na. Allaye basai raikké de na. Maroinnattú baró basoinna dhoóñr. Alla basai raikké de na. Te hétolla aró tará ki hoódde, añára hoóde, añáráttu uggúa endilla cis laibóu. Kuri óittor bosór mula tuáñráttu asé de íbaré dhevelop gorí nofaró. Íbar dóriya honó ham gorí nofaró. Aijjó zodi laibóu en hoódde óile, uggúa manúic bóle foicá hamaitó giyé, fonná foittó giyé, híntu góttu neeli giyói de, fua táaite giyói de. Gura táaite, nabaliga táaite fonná diyé de, híntu kore neeli óre giyói de. Ar no, ikká Pakistan ó ze, héñtte age awarai goittó zaitó uwá manúic. Pakistan, Indiyar mazé awarai goittó zaitó, héñtte ek dhoilla dec táaite. 55 bosór óiye góttu neeli óre giyói de. Atikká din ítattu kiyá luitte hoóde góror mazé ekkán siñçí leikké bóle. Hoóde bazi aññí aijjó lainot no fori. Hoóde aññí lainot foillé tuáñrallá hóbor raikkúm, tuáñrar. Eén hoiyóre siñçí ekkán diyé, ki mon cúitte, biyaram tiyaram foijjé loibóu. Góror mazé bafe siñçí kúliyóre saádde. Á fut, 55 bosór óiye, añárar hóbor no dóros, góttu giyós goi de, toré fonnát dilam de. E 55 bosór baade tui aijjó ziañta asós de yián hóbor diyós á. Lainot no foros buli hoór. Uttor dóin óile lain ubi diri. Uttor dóin zodi ói zagói tóile lain ubi diri. E sular mazé hóbor dóris ná. Añára ó intú éçe zaiyum, tui ó intú éçe aís. Iyá yó itará 70 bosór fúañ, 100 bosór fúañ lain ó no fare. Óine? Lain óibolla hoóñtte saádde, iyá yó lain óiye de híinoré belain gorí diyóre tará lain óibolla saár en hoódde, miyá online onli isot mazé. Duniyaye dec azad goríyoré gurúp bañdí toóñca gorí eddhíkka ói zargói. Itará aijjó lain óibolla kucíc goríyoré hoódde, aijjó híni hínor uore zodi tuáñra ekin gorór, tarár uore biccác gorór dóile uddá, tuáñrallá buliyóre nuksan asé. Kiyá? Hórkot soó. Dekí dekí gorón, buzí buzí gorón. Iman hoóde híane tuáñre ettírani hékkan cise dhekka mari biyá. Edinna ekkán aññí só tarikká hotá hoilam. Manúic de aksoriyotor mazé Pakistan, Hindustanor mazé age fonná foittó zaitó de éçe hoói dilan de asé. Kintu aibácca fonná de no fore, laçí uggúa de, fouri uggúa, zuta zur, moza zur híin loiyóre kini aizagói, decót zaiyóre bormo loi kúala. Ódode thaim furaiyóre aiyúa. Bormo loi kúalai bolla. Te fonná de no fore, fonná no foillé ín aibácot kini liya no foribó né? Te óde bormo loi dór gorí kini loiyóre aigiyói de manúic bicí asé. Boóñc. Toi mukammel imanor hotá tará yó nohó, maincé hoilé yó, hítarar hoilla sai, sare baró santi dil ziyán asé, yían sai dhakka mari okultú neeli giyói. Dorfot, dorfot, dorfot gorí, bout ki Kuran ayat uddá golot foredde asé. Beci golot forer Kuran ayat ore. Kuran ayat golot foijjó de óile uddá kafer, Kurane dolil der. Golot maáni tuilló de óile kafer, Kurane dolil der. Kiyá? Allaré golot dórodde, Allar uldha zodde. Allar uldha giyó de híyanor mazé dolil ki der Kurane. Híin uddá gorér maincé. Noó foré de fonná. Noó foré de. Híyanottú beci añára borbad ói giyói de. Añára tarár lesá dóriyoré hozzon manúic, 10-15 zon manúic ba Allaye taráre hédayot douk. Uitará cóitanore Allaye hédayot noó de de noni. Zibá cóitan asé, ítare hédayot noó de. Hédayot maincóre diyé de. Allaye zaré dette fa de. Étalla Allaye hoói de ki, ítarar fiçottí asé de manúic, ínoré Allaye hédayot douk, buziyóre de asé hókkor uzu sáñt de fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.